Wah, siapa ni tanggal 5. Terus kira sampai di kalenderku. Weh, Puang, inai kontu nukana Puang, i Firmanga areng. Eh, meloka makkutana. Apa antu pennu kana kau, di? Ih, basa Ugi, basa Ugi no. Pulane battu ke mae inni. Ih, mabbasa Ugi. Ammusing inno tu. Ih, meloka makkutana kegaro bolana i Puang Eddu. Inai wete nanrikane Puang. Ih, bolana Puang Eddu. Tau apa kontu kana? Ih, engkana tau Ogi. Ogi Sinjai. Oh, tau Sinjaiko. Tau Bugisikko. Ih, aga mupau tu? Iko manre. Ih, meloka bua makkutana bolana Puang Eddu. Wete Bugisi, Mangkasaraka. De kumacca mabbasa Makassar. Apa nunri makkuta'nang? Eh, Puang, tolokka kasi. De kumaruttu bolana Puang Eddu. Woi, inrangku sanna' jaina nampa ikau pa ampapusing-pusinga anrinna, de. Eh, aga mupau tu, de? Abbule panu. Ih, aga? Aga mupau? Anne abbului, anne abbulu, eh. Sabar toi. Nama bului. Eh, mana butoi, ya, kasi. Rambu jatuh ta'buli-buling tana. Weh, Puang, tolokka kasi. De kumaruttu bolana Puang Eddu. Angngapa nummusingi kamma antu jari tauka? Weh, de kumacca mabbasa Makassar. Woi, rate ko ri Bugisi akkuta'nang, tau ri mata Mangkasaraka nakke. Alele. Iya toh, tau Sinjai. Eh, ale Puang, begini saja. Di mana rumahnya? Ikan isen dulu juga pakai bahasa Indonesia. Iya. Sallona papusing-pusingi nampa tau bisa bahasa Indonesia? Santai maki saja, Puang. Saya ini kasiang orang Sinjai ka. Datang ka di sini di Gowa, tidak kutahu ki bilang di mana alamatnya. Siapa alamat nucari ka? Alamatnya Puang Eddu, Puang. Tadi saya dari ka Sinjai. Sampai ka di sini tidak kutahu ki bilang di mana rumahnya. Banyak sekali rumah kulihat di sini di Gowa. Tapi yang ada di sini Eddu ji namana, bukan Puang Eddu. Eh, kalau di Sinjai Puang, Puang Eddu. Sekarang di mana ko ini ka? Di Gowa ka, Puang. Beda di Sinjai, beda di Gowa, di sini Eddu ji namana. Bagaimana kau itu mau nu ka? Nah. Santai mako. Ndak begitu orang caranya. Datang ka di sini bertanya baik-baik ka sama kita, toh. Saya ini kasiang orang Sinjai ka, orang jauh ka ke sini, orang Bugis ka ke sini kasiang. Siapa kau ka? Keluarga saja bukan. Mau ke anu? Eh, lapa-lapa mako. Oh, begini mentong pale sipatna orang Makassar, eh. De, keras mi poeng, besar mi poeng mulutna. Erokku mami jia, napusingi kau ka. Eh, Puang, tolongka kasi anu, de gaga rohe di bolae. Bolana Puang Eddu. Weh, ta'jako bahasa Indonesia, baru bahasa Bugis ko. Kuto'doki nakonci, eh. Eh, bahasa apa kau bilang itu? Jangko bahasa pakai jangang-jangang. Jangang-jangang itu, jangang dipotong. Badi anne, nre, badi. Eh, kau badi. Eh, kau kubusur. Deh, anak gaul ini, eh. Ih, saya, Puang, lama ka tinggal di Makassar dulu. Tapi sekarang saya ini pulang ka Sinjai, pulang ka lagi ke Gowa, tapi kucari ki rumahnya Puang Eddu, tidak kutahu ki bilang di mana rumahnya. Weh, kutanya ko di sini, Eddu ji namana, tidak ada Puang Eddu. Astaga, Puang, tolongka kasi, boncengka dulu ke rumahnya. Tena pembensingko, erokko penri gandeng. Kenapa ini si bahasa Mangkasara? Ndak ada bensingko, baru mau ko dibonceng poeng, eh. Deppa, deppa numanre poeng, Puang. 5 sebbu. Melo manre, manre poeng penjolo. Apanjo pengemanre, tau apa nih? Kukira saya tau ko bahasa Indonesia, jangko bilang bahasa Bugis. Bulu lincah sekali, pa kasiang. Eh, begini, kau gandeng. Begini saja, Puang. Tolongka. Boncengka dulu ke sana. Puang, i Puang. Weh, bukan Puang, nama aku Firman, eh. Intinya sekarang, Puang, bonceng ma ke sana di rumahnya Puang Eddu. Sekarang minta tolong ka kasiang. Jam berapa mi kasiang? Iya, jangko dulu, paeng. Kadi itu di motor kuli. Bela-bela korong ya? Jangan ke sini, de. Jangan begitu. Kau tahu tidak banyak korona ini, social distancing. Sini, sini. Tunggu dulu, ambil. Tahu korong, pada harus standar, nah. Tahu kan, deh? Eh! Aduh. Kasi'. Katanya mo pi nabonceng di rumahnya Puang Eddu. Dia tommi diandalkan pigi boncengki, natinggalkanki lagi. Ai, kasi'na.